Te mau hoa here, ʻia ora na tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, hepetoma ʻāpī, paraparauraʻa ʻāpī tā tātou, i roto i niʻa i tā tātou ʻāparauraʻa i te roaraʻa o te hepetoma. ʻIa maitaʻi ʻoutou, i roto i te vāhi tā ʻoutou e faʻaea ra, i roto ānei i te mau motu, te tiara ānei, ʻaore ra te tau, i roto i tā ʻoutou mau raveraʻa ʻohipa, ʻaore ra te fare maʻi paha vetahi, te fare tāpeʻaraʻa, ʻaore ra te mau ʻutuāfare, ʻia maitaʻi pauroa tātou i te roaraʻa o teie mahana. E ʻoaʻoa, e haʻamaitaʻihia te Atua, nō te mea e fānaʻoraʻa teie nō tātou i te ʻāparauraʻa i tāna ra parau. I te poʻipoʻi, ʻua ʻāmui mai i rotopū ia tātou te ʻorometua Hiro, ʻia ora na, e aha tō ʻoe huru? ʻIa ora na, ʻia ora na, fare ahu au ai teie poʻipoʻi, ʻia ora na tō pātō te faʻaroʻo mai nei, te tiʻa mai ra i teie faʻanahoraʻa nā tātou, ʻia haʻamaitaʻi mai te Metua ia tātou i teie poʻipoʻi. Māuruuru, ʻia haʻamaitaʻihia ʻoutou, ʻoutou te faʻaroʻo tāmau mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa, e hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru i te māʻuna i roto i tāna faʻanahoraʻa, i te rave maitaʻiraʻa i tāna tuhaʻa, ʻia nehenehe tā tātou haʻapūrororaʻa ʻia faʻaroʻohia nā te ao taʻatoʻa nei, e te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro ra. Tē vai atoʻa ra tō tātou taeaʻe ʻo Tioti Lacour, ʻia ora na ʻoe i te poʻipoʻi, e aha tō ʻoe huru? E, ʻia ora na, māuruuru, maitaʻi roa te huru i te poʻipoʻi, māuruuru te Atua, teie nei mau faʻanahoraʻa tāna e hōroʻa mai ia tātou, ʻia nehenehe ʻia ʻāparauhia, ʻia haʻatāmāʻahia te taʻata i tāna parau moʻa. Māuruuru, tē faʻahaʻamanaʻohia atu nei tātou ē, tā tātou tuatāpaparaʻa i te roaraʻa o teie tuatāpapa i haere mai nei, mau ʻevaneria i pāpaʻihia e Mareko. E te māfatu o te ʻevaneria, te pū o te ʻevaneria, teie ʻevaneria tā Ietu i haʻamata i te haʻapurara i te fenua, i ʻoire Ierutarema, e tae roa mai i tō tātou ʻanotau. Hou tātou e haere atu ai i tā tātou tuatāpaparaʻa i mua, e hinaʻaro nei au i te hōʻē ʻīrava, tē nā ʻō ra i te Mātaio pene 24, ʻīrava 14, tē nā ʻō ra, e parau haerehia te ʻevaneria o te pātireia nei e ʻati noa aʻe teie nei ao, ʻia ʻite te mau fenua atoʻa ʻo te hopeʻa ihora te reira. E piʻo noa mai tō tātou upoʻo, e ani tātou i te tauturu a te Vārua Maitaʻi nō te arataʻiraʻa i tā tātou paraparauraʻa. E pure tātou. Tō mātou Metua here i te ao ra, Iehova, ʻia haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa nō te mea e fānaʻoraʻa teie nō mātou i tuatāpaparaʻa i tā ʻoe ra parau, nā roto i te mau parau i pāpaʻihia. Te Fatu, e arataʻi ʻoe ia mātou e tae noa atu i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ia ʻorometua Hiro, taeaʻe Tioti, e mātou iho, e tae noa atu i te mau feiā e faʻaroʻo mai ra. Māuruuru e te Fatu nō tā ʻoe ra parau mau, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite i tō ʻoe ra mau hinaʻaro, e ʻia nehenehe te ao nei ʻia ʻite i tō ʻoe ra hinaʻaro, e haʻapaʻo mātou i te reira nō te mea, ʻua ʻite mātou ē, ʻua fātata ʻoe i te hoʻi mai. Pārahi mai i roto i tā mātou tuatāpaparaʻa i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. I roto i tā tātou, mai tā parau nei rau aʻenei ra, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, i te roaraʻa o te hepetoma i maʻiri aʻenei ra, e ani au ia taeaʻe Tioti e te ʻorometua Hiro ʻia faʻahaʻamanaʻo mai, tē parauhia ra te parau nō te mau parabole o tā Ietu i faʻaʻohipa i tōna oraraʻa, haʻamataraʻa i tāna ʻohipa, tāna ʻohipa ʻevaneria i te fenua nei. E ʻua rave ʻōna i te parau nō te mau parabole, ʻia nehenehe te manaʻo, ʻia nehenehe te mau haʻapiʻiraʻa ʻia ʻapohia mai, ʻia nehenehe te mau manaʻo, tāna hinaʻaro e faʻaʻite, ʻia māramaramahia mai e te mau feiā e faʻaroʻo mai ra. Nō te aha e parabole? E ani tātou i te ʻorometua Hiro, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i te mau parabole tā Ietu i faʻaʻohipa i tōna haʻamataraʻa i te ʻevaneria i te fenua nei? E, ʻoia mau, e manaʻo haʻapotoraʻa ana teie tuatāpaparaʻa nā tātou i teie hepetoma i maʻiri aʻenei tātou, te parau hoʻi nō teie ʻevaneria a Mareko, Mareko i te pene 4, e aha te faʻanahoraʻa roto i teie nei pene parau, te parau nō teie mau parabole, ʻua hiʻo mai ia tātou, ʻua hiʻo ʻāmui mai ia tātou i te parau, te auraʻa nō teie mau parabole, ʻoia hoʻi, roto i te mau haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia nei tātou i te ʻanotau, tae noa atu i te tau o Ietu, te mau parabole, teie mau ʻāʻamu e faʻaauraʻa, ʻia nehenehe te haʻapiʻiraʻa tumu ʻia māramarama maitaʻihia. I roto i teie nei mau parabole, teie nei mau ʻāʻamu ʻo tei faʻaauhia, ʻua rave faʻaauhia te parau nā te Atua mai te hōʻē huero ra, e au te taʻata, te taʻata faʻaʻapu, ʻia ueue i te huero, mai te peu e hinaʻaro na ʻia tupu, hōʻē atoʻa te parau nā te Atua, te parau nā te Atua, e ʻere i te faʻanahoraʻa ʻia tāpeʻa noa tātou nā tātou, faʻaherehere noa tātou nā tātou, e au ra te parau a te Atua ʻia ueuehia, ʻia ʻōperehia, e hia roa, te mau vāhi atoʻa, te vāhi ʻōfaʻifaʻi, te vāhi e here, te vāhi repo mai, e pauroa te mau vāhi atoʻa e nehenehe teie nei huero e tuʻuhia atu, e au teie nei e huero ʻia ueuehia. E te mea ïa tā tātou tuatāpapa mai, e ʻua ʻite atoʻa mai tātou i te parau nō te parau nā te Atua, ʻo tē faʻaau-atoʻa-hia teie nei huero tinapi, huero tinapi te tahi huero naʻinaʻi roa, ʻia tuʻu-noa-hia roto i te vari, ʻia tuʻu-noa-hia roto i te ʻāʻau o te taʻata, e fāriʻi te taʻata i terā parau nā te Atua, e tupu ʻoia terā, e riro mai teie nei huero naʻinaʻi roa, e tupu ʻōna i te rahiraʻa, te ʻohipa atoʻa e tupu, ʻia fāriʻi te taʻata i te parau nā te Atua roto i tōna oraraʻa, e i tōna, e faʻaea noa mai terā, e tupu rā ʻōna, e maitaʻi atu ā ʻōna, te mau haʻapiʻiraʻa rahi ïa ʻo tē hiʻo-ʻāmui-hia mai tātou i teie nei hepetoma i maʻiri ia tātou. Terā paʻi te mau manaʻo haʻapotoraʻa. Māuruuru. Māuruuru. Voilà, māuruuru e te ʻorometua Hiro nō terā mau haʻamāramaramaraʻa tā ʻoe, e ani vau i taeaʻe Lacour, taeaʻe Tioti, tē vai ra ānei tō ʻoe mau manaʻo nō te faʻanahonahoraʻa atu ai tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma i maʻiri aʻenei ra? Māuruuru paʻi nō teie nei uiraʻa, i te mea faʻapoto noa mai tātou ra, te fā tā tātou i ʻite ra i roto i te parau nō te mau parabole a Ietu, ʻoia hoʻi te faʻaʻiteraʻa i te parau, te faufaʻa o te o te pātireia o te Atua. ʻIa ʻite mai te taʻata ē, te ʻohipa tā Ietu e haere mai ra, nō te faʻahoʻiraʻa ia i tāna mau tamariʻi, i te nūnaʻa taʻata nei, ʻo tē fāriʻi, ʻo te faʻahoʻiraʻa ia i te pātireia o te Atua, te faʻahoʻi roa ia tāna i rave mai i roto i te mau faʻanahoraʻa, ʻoia e parabole. Māuruuru i tō, ʻia tātou e haʻamata i te tuatāpaparaʻa mai i te parau, i te ʻohipa tā Ietu i rave, tē nā ʻō ra i Ierutarema, e tē nā ʻō atu i te haʻati aʻe i te roto i Tarirea, te mea rahi te mau temeio tāna i rave, ʻua faʻaora ʻōna i te maʻi, ʻua tīahi i te temoni, e te mau taʻata e haʻati mai ra iāna, ʻua ʻua ʻumehia tō rātou manaʻo, ʻua faʻaʻanaʻanatae ia rātou, mā te parau ē, e aha teie mau haʻapiʻiraʻa ʻāpī tā rātou e ʻite nei, mau ʻohipa ʻāpī tā rātou e ʻite nei, nō te mea, ʻaita rātou e ʻite ra i te reira mau mea i roto i tō rātou oraraʻa, i tō rātou oraraʻa i roto i tō rātou ʻoire. E tē parau ra Ietu ia rātou ē, mai te peu ē, ʻaita tō ʻoutou ʻāʻau e fāriʻi ra i te mea tā ʻoutou e hiʻo ra, tā ʻoutou e mātaʻitaʻi ra. I parau ai Ietu i te mau parabole, tē nā ʻō ra Ietu ē, mai te peu e tariʻa tō ʻoutou, ʻua faʻaroʻo ia ʻoutou e aha teie mau ʻāʻamu tā e faʻatiʻa nei, nō te mea e faʻahiʻoraʻa te reira i niʻa i tō tātou huru i te oraraʻa i te ʻutuāfare ānei, te oraraʻa tōtaiete ānei, te oraraʻa i roto i tō ʻoutou oraraʻa ʻutuāfare, i roto i te oraraʻa e rave ra ʻoutou i te ʻohipa, e mai te peu ē, teie mau parabole, ʻo te ʻohipa ia tāna i rave, te hoʻiraʻa ia nei faʻahoʻi i te mau taʻata i haere mai nō te mātaʻitaʻi ia, nō te mea, te hoʻi i tāna ʻohipa e rave ra, ʻua parau ʻōna, ʻua hōroʻa ʻōna i te auraʻa o te mau parabole i tāna mau pipi. Nō te mea tē parau ra ʻōna i tāna mau pipi e faʻariro ia ʻoutou e ravaʻai taʻata. ʻUa haʻamata mai Ietu, ʻia ʻite mai tātou, haʻamata mai Ietu i tāna ʻohipa i roto i te hōʻē vāhi naʻinaʻi roa, ʻua piʻi ʻōna e piti pipi, e maha pipi, e tae noa atu, roaʻa tāna 12 pipi, e muri iho 11, muri iho, te taeraʻa mai te hoʻiraʻa ʻōna i niʻa i te raʻi, ʻua haere, ʻua riro, teie mau pipi tāna, ʻua riro rātou e mau feiā ʻo tē haʻapaʻo i te ʻevaneria i roto i te vāhi tā rātou, te ʻoire tā rātou e faʻaea ra. E tae noa atu i te tau o te mau ʻāpōsetolo, e tae roa mai i te tau o te mau reformatio, e tae roa mai i te tau ē ʻua tae roa mai te ʻevaneria iō tātou nei, e tē nā ʻō ra te ʻApotarupo, ʻia tae noa i te taime otiraʻa, tē parau ra ʻApotarupo ē, e ʻite e pau i te iʻo. Te haʻamataraʻa mai te huero tinapi, mea iti naʻinaʻi roa, e ʻua faʻarahi, ʻua riro mai tumu rāʻau, e ʻua riro, tē nā ʻō ra Ietu ē, hāvaʻihia te ʻevaneria nā te ata atoʻa, i te mau nūnaʻa atoʻa, i te mau reo atoʻa, ʻia ʻite tō teie nei ao, ʻo te hopeʻa iho i reira. Māuruuru nō teie faʻahaʻamanaʻoraʻa mai i tā tātou paraparauraʻa nō teie hepetoma i maʻiri aʻenei ra. I teie hepetoma, tē paraparau ra ʻo Mareto i niʻa i te mau temeio e tupu ra ʻati aʻe i te roto i Tarirea. E te ʻīrava nō te arataʻiraʻa i tā tātou paraparauraʻa, tē nā ʻō ra Ietu i te Mareto i te pene 5 ʻīrava 19, tē nā ʻō ra, ʻaita rā Ietu i faʻatiʻa atu, nā ʻō atu ra iāna: ʻA haere i te ʻutuāfare i tō ʻoe fētiʻi, ʻa faʻaʻite atu ia rātou i taua mea rahi ʻo tā te Fatu i rave iho nei, te aroha ia ʻoe. Tē parau ra Ietu ē, e haere, e faʻaʻite i roto i tō ʻoe fētiʻi. Nō te mea ʻua tupu, ʻo te hōʻē temeio tāna i faʻatupu na i niʻa i te hōʻē taʻata. Tē vai ra, te roaraʻa o tā tātou hepetoma, teie hepetoma, mea rahi te mau temeio i ravehia e Ietu, e nehenehe ānei, ʻorometua Hiro, faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou paraparauraʻa i te roaraʻa i te mahana. Te tumu parau nō teie nei poʻipoʻi, tei roto noa atu te parau nō teie nei ʻevaneria Mareto, Mareto i te pene 4. Te pene 4, e haʻamata ra tātou i te taiʻo mai te ʻīrava 35, haere mai i te mau ʻīrava i raro nei. E aha te ʻohipa e tupu nei i ʻō nei? Tē faʻahiti ra teie nei tumu parau nā tātou i teie nei poʻipoʻi, e mau temeio haʻati aʻe i teie nei roto. Te mea faufaʻa roa nō tātou ʻia māramarama mai i te haʻamataraʻa i te taiʻoraʻa, tē nā ʻō ra paʻi ē, e faʻanahoraʻa teie, nō te oti noa mai ra ʻo Ietu i te paraparau nō teie nei parabole nō te taʻata ueue huero. Teie nei, tē haere atu ra rātou i te pae tahatai, e faʻaueraʻa teie nā Ietu, haere aʻe tātou i ʻō aʻe mai i te tahi pae ʻē au. E ui paʻi ia tātou ē, nō te aha paʻi terā faʻaueraʻa? Tē nā ʻō ra, e rave rahi te mau taʻata, te mau pahī, mau poti, ʻo tē haere atu, ʻo tē peʻe atu ia Ietu. Tē ʻite ra tātou, tē vai ra te tahi mana pūai roto ia Ietu i te faʻaueraʻa, te parauraʻa a Ietu i terā parau, e pauroa atu ra rātou i te faʻaueraʻa a Ietu. E ui paʻi ia tātou, tē haere ra rātou i hea, tē haere ra paʻi, e taʻa ʻore ra, mea haere ra paʻi i ʻō mai, mai te mea ra, tē haere ra tātou nā ʻō nei haere Moʻorea, ʻaita te ʻāʻamu, ʻaita te parau nā Ietu e faʻahiti ra, e aha te tumu rātou e haere, te mea ʻo tāʻu māramarama, ʻo te faʻaueraʻa tā Ietu, nā ʻō ra, haere tātou i te tahi ʻāpae. Terā tōna auraʻa, e faʻaueraʻa, e ua, e pauroa. Tē nā ʻō ra rā teie nei ʻāʻamu ē, ʻaita i maoro noa, haʻamata atu ra te miti i te hā, tē pūai mai nei miti, pūai mai nei mataʻi, e nō te mea ʻua pūai mataʻi, pūai miti, haʻamata ra teie nei mau ʻare miti e tomo roto i teie nei mau pahī. E aha te ʻohipa e tupu ra i ʻō nei? Tē faʻatiʻa ra teie nei pene parau, nā ʻō ra ē, tē uiui ra teie nei mau taʻata. E te ʻOrometua ē, ʻīrava 38, e te ʻOrometua ē, ʻeita ʻoe e haʻapaʻo mai i tō mātou nei pohe? E aha te ʻohipa e tupu nei? Te rahiraʻa rātou mau feiā taiʻa rātou. ʻAita vau e manaʻo ē, te mātāmua rātou i fārerei i teie nei vero mai te huru. Te parau mau, e au rātou i haere i te pae tahatai nō te mea, ʻua tupu mai te vero. ʻUa taime ānei tō rātou te hoʻiraʻa atu, ʻaita vau e manaʻo nō te mea, mea haere tāʻue noa mai teie nei miti rahi, teie nei mataʻi, e tē haʻamata nei te miti tē ō roto i teie nei mau pahi tā rātou i haere atu. Teie nei, te uiraʻa e au ʻia uihia. ʻUa faʻaroʻo rātou i te mau ʻāʻamu, te mau haʻapiʻiraʻa a Ietu i rave. E mea fifi roa nō rātou i te fāriʻiraʻa ē, ʻo vai mau ā te taʻata ʻo Ietu. Nō tātou te taiʻoraʻa i teie mahana, e parau hoʻi ia tātou ʻaita, ʻua māramarama tātou ʻo Ietu te Tamaiti a te Atua, ʻoia hoʻi teie ā rā te mana hope, ʻo te faʻatupu ra i te mea o tāna hinaʻaro. Nō teie nei mau rā pupu i terā ra tau, ʻaita paha rātou i māramarama, ʻaita paha rātou i ʻite. Nō te mea tē ui ra rātou tō Ietu raveraʻa i teie nei temeio, ʻoia hoʻi, te parauraʻa, te ʻavauraʻa ʻōna i teie nei miti, teie nei te faʻaea, ʻa mania, mania ihora. E tē uiui ra rātou, ʻo vai teie nei taʻata, ʻia paraparau ʻoia, e faʻaroʻo mai te nātura iāna. Parauraʻa ʻōna ʻia māmū, ʻia mania, mania ihora, ʻaita e miti faʻahou, mania roa i te reira taime, tē uiui rātou, nō te aha? Nō te aha, ʻo vai paʻi ia terā taʻata? Te ture nei, ʻua ʻite rātou ʻo vai. Mea fifi roa nō rātou, te fāriʻiraʻa ē, ʻo Ietu te Tamaiti a te Atua, te Atua iho teie. Nō te mea, ʻaita rātou hinaʻaro e fāriʻi ē, te taʻata ʻo Ietu, ʻoia te Tamaiti a te Atua, ʻoia te Atua iho. Māuruuru nō te mau haʻamataraʻa o tā tātou paraparauraʻa i teie mahana, māuruuru nō te haʻamāramarama, te arataʻiraʻa i tā tātou tumu parau, tē nā ʻō ra, e tāmarū Ietu i te taime, i te vero, e tāmarū Ietu i te vero. Mai tā ʻoe e parau nei, ʻāruʻa ra e au i te ʻāʻamu i roto i te pāpaʻi hitu i te Pīpīria, tei roto rātou i te hōʻē pahi, e ʻua haʻati atoʻa hoʻi, ʻua haere atoʻa mai hoʻi te mau taʻata i niʻa i tō rātou mau poti, e tē nā ʻō ra, te taeraʻa i niʻa i te poti, haere atu ra Ietu i te hōʻē vāhi nō te taʻoto. I verohia mai ai. ʻIa hiʻoraʻa rātou ē, te taʻoto maitaʻi ra Ietu. Tē vai ra ānei hōʻē fifi nō te mea ʻua verohia, e te taʻoto nei Ietu, e aha tō ʻoe manaʻo e Tioti, i roto i teie hōhoʻa tā tātou e ʻite ra? E, māuruuru, māuruuru roa te manaʻo, i te mea, ʻia hiʻo tātou, ʻia hiʻo hōhonu tātou, te uiuiraʻa, te uiraʻa, e ʻere ānei te ʻohipa, mea haʻatupuhia e te Vārua o te Atua, ʻia nehenehe te tahi ʻohipa, nehenehe te tahi ʻohipa māere e tupu i roto i te feruriraʻa a te parau pipi. Nō te mea, te parau nō te parau pipi, tei roto rātou i te faʻanahoraʻa e parau tāua e formation. ʻOia hoʻi, hōʻē taime terā, hōʻē taime terā, faʻaineineraʻa rātou, ʻaore rā, haʻapiʻiraʻa, taime haʻapiʻiraʻa, faʻapaʻariraʻa i tō rātou faʻaroʻo, e i te pāpūraʻa ē, ʻo vai teie tā rātou e peʻe nei. ʻAita tō e pāpū, ʻaita tō pā rātou e pāpū roa ra ē, ʻo te Metia teie, ʻaore rā, ʻo te Atua mau teie, ʻo te tauihaʻa. Tō rātou feruriraʻa, te hōʻē ʻahuru tō rātou feruriraʻa, e te pipi, e te tāmau hōʻē o tē parau noa na ē, ʻae, perofeta paha. ʻAore rā, terā paha e perofeta rarahi, ʻaore rā, terā. ʻAita rā tō rātou mau manaʻo, ʻaita tō rātou tiʻaturiraʻa i niu-roa-hia i te parau o te Atua. ʻOia hoʻi, te Tamaiti a te Atua teie. ʻAita pā rātou i tātara roa i te reira ʻūputa. Nō te fifi ia o rātou tā rātou i terā, i te parau ē, ʻoe teie. ʻOe teie e faʻaroʻo i te nātura, e faʻaroʻo te miti, e faʻaroʻo te mataʻi i tōna reo. Terā te uiraʻa, nō te mea, ʻaita tō rātou faʻaroʻo e tiʻaturi roa ra ē, te Metia, Poiete teie o teie nei ao. ʻOia hoʻi te roto, nā Ioane i pāpaʻi mai muri mai, te parau ia nō te roto, mea roto mai iāna teie nei mau ʻohipa, te nātura, e te ao, e te raʻi, e te fenua o te poieteraʻahia. I roto rā i terā taime, tei roto ia rātou i te faʻaineineraʻa, ʻia pāpū ia rātou ē ʻo vai teie tā rātou e fā nei, e ora nei, i roto i teie nei vero i te rahi. Māuruuru e taeaʻe Tioti, ʻaita teie uiraʻa i faʻaea, i tae roa mai teie taime, ʻo vai teie taʻata, ʻo vai ʻōna. I te rave, te haʻamataraʻa a Ietu i tāna ʻohipa i roto i te reira ʻoire, te reira roto, tē nā ʻō ra, ʻua haʻamāere te mau taʻata atoʻa, e ʻite mai ra iāna, te raveraʻa i te mau temeio, ʻua haʻamāere. E, ʻia tae ʻoia nei tātou i te mau ʻohipa i rave e Ietu, tē nā ʻō ra paʻi terā tēmoni, ʻua ʻite au ē ʻo vai rā ʻoe, mai te peu paʻi ʻua ʻite te tēmoni ē ʻo vai rā ʻo Ietu, Tamaiti a te Atua. E aha paʻi te huru te mau taʻata o tē mātau nei haere i te tūnato, ʻaita rātou i ʻite e aha tā Ietu ʻohipa e rave ra, te faʻaʻiteraʻa ia Ietu ʻo vai rā ʻōna. E te uiraʻa te mau pipi i ʻō nei, iāna i parau i te mataʻi ē, tē nā ʻō ra ʻavau atoʻa nei te mataʻi, e parau atoʻa nei te miti, ʻa māmū. ʻO vai teie, e auraro te mataʻi, e auraro te miti? ʻO vai teie? Tē roto noa rātou i teie uiraʻa, ʻo vai teie, ʻua faʻaroʻo te mataʻi, e ʻua faʻaroʻo te miti? Tē vai ra ānei tā tātou pāhonoraʻa, e te ʻorometua Hiro? ʻO vai teie? Nō tātou paʻi, ʻua ʻite tātou ʻo vai teie. ʻO Ietu, te tamaiti a te Atua iho. ʻO tē nehenehe e rave i te temeio, ʻaita e taʻata ʻē atu e nehenehe e rave i teie mau temeio. Teie rā, roto i terā uiraʻa, ʻo vai. ʻUa ui ra ānei rātou ia Ietu, Ietu, ʻo vai ʻoe? ʻAita, ʻua uiui noa rātou ia rātou iho, tē nā ʻō ra, ʻo vai terā taʻata? Mea nāhea, e aha paʻi te mana e tūreʻareʻa ana nō te raveraʻa, e aha, ʻo vai mau ā terā taʻata? Tē ʻite ra ia tātou ē, terā uiraʻa, tē uihia ra i terā tau, e tae roa mai teie mahana, e ui maere atoʻa te taʻata, ʻite noa ē te taʻata ē, hōʻē anaʻe faʻanahoraʻa, nehenehe e rave i terā faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi te Atua iho, te tamaiti a te Atua, e ʻaita e taʻata ʻē atu e nehenehe e rave i te reira. ʻEiaha rā tātou e maere, nō te mea, nā vai terā ui maere ra, nā vai terā ʻite ʻore ra, ʻo vai teie. ʻO teie nei, te tau muri mai te faʻanahoraʻa, ʻeiaha paʻi rā rātou ʻia haʻapāpū ē, ʻoia mau, ʻo Ietu iho, te Atua iho teie, te tamaiti a te Atua hoʻi teie, e nehenehe e rave i te reira tuhaʻa. E aha ia te parau nō tātou, e aha ia te manaʻo nō tātou i teie nei mahana, roto i teie nei mau faʻanahoraʻa e vai nei roto i tō rātou nei oraraʻa? Mea nāhea paʻi ia tātou ʻia pāhono i terā uiraʻa, ʻo vai teie, nō tātou paʻi atoʻa ʻua pāpū ia tātou. E te vāhi atoʻa tāʻu e maere nei, nō te mea, e ʻere te taime mātāmua tō Ietu i rave ra te mau ʻohipa faʻahiahia i mua ia rātou. ʻUa rave mai na Ietu i mūtaʻa iho i te reira mau mea. E noa atu ā te ʻohipa o tā Ietu i rave, terā te mau temeio i rave i mūtaʻa iho, tē tāmau noa roa rātou i te aha, i te uiui maere ra ē, ʻo vai teie. Tē vai ra paha te pāpūraʻa ē, e ʻere mau huru taʻata, ʻo te Atua iho teie. Terā rā, mea fifi noa rātou i te fāriʻiraʻa ē, te Atua iho teie, te tamaiti teie a te Atua. Māuruuru nō te reira mau manaʻo mātāmua, e te ʻorometua Hiro. ʻIa haʻamanaʻo anaʻe tātou i te parau nō, haʻamanaʻo ra tātou i te parau nō Tātani i roto i te mētēpara e ʻo Ietu, tē nāhea roa ʻo Tātani ia Ietu. Mai te peu e tamaiti ʻoe nā te Atua, ʻa faʻariro i te mau ʻōfaʻi ʻei faraoa. Tē taʻa ra ia tātou te tahuriraʻa o te feruriraʻa i ʻō nei, i ʻō nei tē nā ʻō ra te mau pipi ē, ʻo vai teie? Tē parau ra te mau taʻata e haʻati mai ra ia Ietu ʻia rave ʻōna i te temeio, ʻo vai teie e faʻamaere nei tō tātou feruriraʻa? Tē nā ʻō ra Tātani, mai te peu e tamaiti ʻoe nā te Atua, ʻa faʻariro i te mau ʻōfaʻi ʻei pane, ʻei faraoa. Haʻamanaʻo ra tātou terā taʻata i niʻa i te tātauro, pīhaʻi iho ia Ietu, hōʻē tē nā ʻō ra ē, mai te peu e tamaiti ʻoe nā te Atua, ʻa faʻaora ia ia tātou. Tē taʻa ra ia tātou i roto i te mau manaʻo feiā, ʻaita rātou i ʻite, mau manaʻo feiā. E te mau pipi i roto i te poti, tē nā ʻō ra, ʻaita ʻoe i ʻite mai ra ē, tē fifi ra tātou? Nō te aha ʻoe e ʻite aro, e nō te aha ʻoe e hono ai ia tātou i te fifi? ʻIa manaʻo tātou, ʻaita Ietu i ʻite tē fifi ra tātou, e aha tō ʻoe manaʻo, e Tioti? E, māuruuru, māuruuru te mau manaʻo. ʻA ore rā, e mai tātou i teie uiraʻa, ʻo vai teie, ʻo vai teie paʻi, ʻo vai teie. Tā tātou e ʻite nei te mahana. Tē ʻite ra tātou ē, tē mau ra, tē tūtau noa ra tō rātou feruriraʻa ē, tamaiti noa teie a Iotefa. Tāpaʻi ʻoe i Nazareta. Tē tūtau noa rātou i ʻō i te mea e taʻata noa teie, e mana rā tō roto iāna, e mana pūai, nō te mea, i au i te mau, ʻua ʻite rātou i te parau nō te nō te parau tau, te tauraʻa nō Ietu, e ariʻi o te mau ariʻi, e pūai rahi tōna, e mana rahi tōna, mea rahi paʻi te mau tiʻaraʻa o terā paʻi taʻata, ʻoia hoʻi teie faʻaora, ʻo tē tauhia mai, mea rahi te mau taʻo i roto, ʻaita e tuea ra, ʻaita paʻi e tuea ra nei teie, e tamaiti nā Iotefa. E ʻere atoʻa i te mea ʻoia i te tuʻu atu e tamaiti teie a te Atua. Nō te mea tamaiti teie a terā paʻi ʻoia i Nazareta. E te māmā ʻo Maria, ʻo terā, e tē vai ra tōna mau parau, mea tuāne, tōna mau parau, tuahine, i roto pū nei. Teie, tē tūtau noa rātou i roto i terā hape i tō rātou, nō te mea ʻaita rātou i te pāpū ra te parau nō Ietu iho. Teie te fifi, nō te mea ʻaita e matara ra, tē faʻahaere ra ia Ietu ia rātou i roto i te mau faʻanahoraʻa fifi mau, teie ia vero rahi, ia nehenehe rātou e ui maere ē, e ʻere teie te hōʻē taʻata mai te huru mau taʻata atoʻa, e mea ʻē teie, e ʻō paʻi ia rātou ia ʻite pāpū ē, ʻaita te Mesia teie, te temoni ia teie, ʻa rave iho tātou i te Atua, nā te temoni e parau mai ʻoe te tamaiti a te Atua. Terā tā tātou i ʻite ra, e te mea teie nō te fānaʻoraʻa i te mau pipi a Ietu, tātou atoʻa, nō te mea mea ʻōhie nō tātou e hiʻo i teie mahana. Nō te mea tē ʻoto atoʻa tātou i terā tātou, e nā ʻō tātou ē, e tamaiti teie nā Iotefa, ʻaita tātou e niu ra tō tātou feruriraʻa ē, te Atua teie, te Atua teie ʻo tē tauhia mai na. E fifi tātou, nō te mea, e vai noa tātou i te parau ē, e perofeta noa teie, perofeta pūai teie. Terā. Māuruuru, mai te mau taime, mai te reira tō tātou manaʻo, tō tātou oraraʻa Kerisetiano. ʻUa hāmani noa tātou i te mau manaʻo, ʻia ʻite tō tātou feruriraʻa, ʻia ʻite te mea tā tātou e hinaʻaro ra ʻia ʻite mai te reira. Mai te mau Pharisea, e ʻere ānei? Terā rā, e aha te huru o Ietu i mua i teie nātura? E aha te mea e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou ē, i mua i te nātura, e aha te mea, ʻo vai ʻo Ietu i mua i te nātura? E aha te mea faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou? ʻOrometua Hiro. E ʻoia, haʻapiʻiraʻa pūai teie, haʻapiʻiraʻa rahi roa teie nō tātou tātaʻitahi, i mua i te nātura, ʻaita e ʻohipa nehenehe e faʻafifi i tō tātou Faʻaora. Te mau mea atoʻa, nō te mea, ʻo nāna i poiete i teie nei mau mea, nāna. Haʻapiʻi, te mau mea atoʻa. ʻAita e ʻohipa e te iāna. Te vāhi fifi noa rā i ʻō nei, nō te mea, te vai ra te mataʻu tupu i teie nei mau taʻata, teie nei mau pipi. Teie nei, roto i te oraraʻa i orahia mai rātou. ʻAita e tiʻaturi ra i teie nei mau taʻata, ʻa tahi ra rātou e rave i teie nei mau pahī, ʻa tahi ra rātou e haere i niʻa i te miti. Te tiʻaturi e ʻere te mātāmua rātou e faʻaruru i teie nei vero. Tē nā ʻō ra rātou i rave, hepohepo atu ra, riʻariʻa atu ra rātou. E te vāhi maere roto i te uiraʻa, ʻaita paʻi nā ʻō ra ē, e te ʻOrometua, ʻaita ʻoe i ʻite mai ra te pohe ra tātou, ʻaita. Tē nā ʻō ra, e te ʻOrometua, ʻaita ʻoe e haʻapaʻo nei tō mātou nei pohe. Mai te mea ra nō rātou, ʻaita rātou e haʻapaʻo atoʻa ra, haʻapaʻo noa rātou iā rātou nā mono. E ani mōna ia Ietu, ʻaita ʻoe i ʻite mai ra ia mātou, ʻa rave paʻi, he paʻi ʻere nei mātou ia ora. Tē ʻite atoʻa ra e ʻo Ietu, e ʻite ʻo Ietu e faʻaorahia, ani ʻoe e parau ia mātou, tātou, ʻua tano ā ia. Teie nei rā, tē nā ʻō ra, ʻaita ʻoe i ʻite mai ra te pohe ra mātou. Terā atoʻa ia tō tātou huru roto i tō tātou nei oraraʻa, haʻapaʻo noa tātou ia tātou noa hoʻi. ʻAita tātou e tāuʻa mai, tā tātou iho noa mai ra, tē paraparau mai ra, ʻaita tātou tāuʻa atu ra iāna, haʻapaʻo noa ra tātou, ʻia ora tātou, ʻia maitaʻi noa tātou, ʻaita rā tātou e tāuʻa ra i te tahi pae. Teie nei, te tāmata ra ʻoe i te feruri i roto, ʻaita rā te mea, tei ʻō i teie nei pahī, e ia te taʻata hepohepo nei, tāmata ra, ʻaita paha rātou e e taiā rahi roa ra, nō te mea nā ʻō rātou, ʻaita, maraʻa ʻāmui noa teie, e haere mai, e haere atu, e ʻite rahi i te ʻohipa. Tē ʻite ra rātou, e tē rahi noa atu ra, tē pūai noa atu ra te ʻaremiti, e tē tāpoʻi noa ra te ʻaremiti i roto i teie nei mau pahī, e tē ʻite ra rātou, tē tomo atu ra rātou, terā e tōna auraʻa, e au i te tahi ʻohipa ʻia rave. E aha te mea tā rātou e tīaʻi ra iā Ietu? ʻIa nehenehe ʻōna ʻia hiroʻo mai, ʻia ara mai, pēneiaʻe paha ʻia parau mai, ʻei, terā paha te ʻohipa ra, ʻaore haere paha ia te pae ʻauʻau, nō te mea tē marū mai, e nehenehe paha ʻia marū. ʻAita, ʻaita rā Ietu i pāhono mai tā rātou hinaʻaro ra. E aha tā Ietu i parau? Haere ʻāfaro noa Ietu i niʻa i terā fifi, ʻo te fifi, teie nei mataʻi, teie nei miti. E aha tāna ʻohipa i rave? ʻUa parau ʻōna, faʻaea, māmū, ʻa mania. E ʻua faʻaroʻo mai te mau mero o te nātura i te mau faʻaueraʻa o tā Ietu i hōroʻa atu iā rātou. Teie nei, e aha ia te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie nei? Mea atoʻa, ʻo tā rātou paʻi e manaʻo ra ē, e ʻite ʻia, e ʻite matara, e ʻite nehenehe, e ʻite faʻanahoraʻa e tuʻu. Nā reira Ietu, ʻaita e ʻohipa, ʻaita ʻōna e nehenehe e rave. E nehenehe ʻōna e rave te mau mea o tāna hinaʻaro, nō te mea, tei iāna ra te parau nō te mana hope, tei iāna ra te parau nō te pūai, ʻaita e ʻohipa, ʻaita te Atua e nehenehe e rave i roto i tōna. Tē nā ʻō ra, e aha ia tōna auraʻa nō tātou tātaʻitahi? Tē vai ra paha te mau ʻaremiti tā tātou e fārerei, tē vai ra paha te mau mataʻi pūai e fārereihia nei tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa. E aha te ʻohipa tā teie nei haʻapiʻiraʻa hinaʻaro e hōroʻa mai nei nō tātou i teie nei poʻipoʻi? Mai te peu tei roto tātou i terā miti rahi, terā mataʻi pūai, ʻeiaha tātou e taiā, nō te aha? Nō te mea, ʻo Ietu, ʻo tātou paʻi e manaʻo ra ē, tē taʻoto noa ra Ietu, ʻaita, ʻaita te Atua e taʻoto noa, mai te peu tē vai ra tātou i roto i te ʻere, e pāhono mai te Atua. E aha rā ia te haʻapiʻiraʻa o tā Ietu hinaʻaro ʻia māramarama mai? ʻIa tē nā ʻō ra mai te Fatu ē, ʻeiaha e taiā. Noa atu ē, te rahiraʻa o te mau miti, te mau ʻare e haere mai, te mau faʻanahoraʻa atoʻa e nehenehe e faʻafifi i tō tātou nei oraraʻa, ʻua hinaʻaro Ietu nā roto i teie nei haʻapiʻiraʻa, haʻapāpū mai iā tātou i teie nei poʻipoʻi. Noa atu ā terā mau faʻanahoraʻa o tātou e manaʻo ra ē, e fifi tātou, e maʻihia tātou, e pohe tātou. Mai te peu rā tei pīhaʻi iho te Atua iā tātou i roto i teie nei pahī. E tāʻueʻuehia paha teie nei pahī tō tātou, e haʻatomohia paha, tē tomo atu ra paha. Te mea faufaʻa roa nō tātou ē, ʻeiaha e haʻamoʻe te reira. Mai te peu tei roto noa ia Ietu i teie nei pahī, e tei roto atoʻa tātou i terā pahī, eʻita, eʻita roa terā pahī e tomo. ʻIa māramarama maitaʻi, ʻeiaha e haʻamoʻe te reira. Nō reira, i roto i tō tātou nei oraraʻa, tē manaʻo noa ra paʻi tātou ē, mai te peu tei roto Ietu, e te haere mai mataʻi, haere mai, haere ʻoe i muri, haere mai, haere mai. Tō tātou oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi, tē tere ra tō tātou pahī, tō tātou oraraʻa tē tere ra. Te mau taime e pūai mai te mataʻi, te mau taime e pūai mai te miti. ʻEiaha rā tātou e haʻapeʻapeʻa, nō te mea, tei pīhaʻi iho Ietu iā tātou. Mai te uiraʻa rā ia, ʻia uihia. Tei reira mau ānei ʻo Ietu i roto i tō tātou nei oraraʻa? Tei pīhaʻi iho ānei Ietu i tō tātou nei oraraʻa? ʻAore rā, ʻo Ietu noa tōna haereraʻa, tātou noa hoʻi tō tātou haereraʻa. E uiraʻa faufaʻa roa te reira. Nō te mea, e faʻanahoraʻa, e haʻapiʻiraʻa faufaʻa atoʻa teie nō tātou. ʻEiaha tātou e faʻafifi i tō tātou nei oraraʻa. Nō te mea, i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻia ʻōmua tātou i terā mau vero, e haʻamata paʻi tātou i te Fatu. Te aha roa, tē taʻoto noa ra paha ʻoe, ʻaita paha ʻoe e faʻaroʻo mai ra terā tuō rahi tāʻu, te Fatu tauturu mai nā ʻoe ia. E aha tō tātou parau i teie nei poʻipoʻi? E aha te mea e fārereihia nei tātou? E aha te vero e fārereihia nei tātou i teie nei poʻipoʻi? Mai te peu tei pīhaʻi iho te Fatu iā tātou, ʻeiaha tātou e taiā, ʻeiaha tātou e ʻiaʻia. Nō te mea, eʻita tō tātou pahī e tomo, mai te peu tei pīhaʻi iho te Fatu iā tātou. Māuruuru maitaʻi. ʻAe. E parau mau, mai te peu ē tei roto Ietu i tō tātou poti, ʻaore tō tātou fare, ʻeiaha tātou e taiā. Terā rā, i roto i te poti, tei reira te mau pipi, e ʻo Ietu, ʻaita paʻi te reira i riro e, eʻita te, la tempête, eʻita te vero e tae mai. Tei roto Ietu i tō tātou ʻutuāfare, tei roto i tō tātou ʻāʻau, tei roto i tā tātou vāhi raveraʻa ʻohipa, i roto i te oraraʻa tōtiare, e tae mai hoʻi te fifi. E ʻere ānei, ʻo te oraraʻa ia tā tātou e fāriʻi i teie mahana, noa atu tei roto Ietu i te poti, e tae mai hoʻi te mau fifi. Nā tātou rā e rave i teie faʻaroʻo tā Ietu i parau ra ia Ietu ē, i tāna mau pipi ē, tei hea tō ʻoutou faʻaroʻo? ʻAita ʻoutou e faʻaʻohipa i tō ʻoutou faʻaroʻo. ʻUa ʻite tātou ē, i teie te poti, e tae, e pāinu, ʻua ʻite rā tātou, terā rā, ʻaita te reira i ʻōpanihia i te mau fifi, te mau fifi ʻia tae mai i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻere ānei, e Jyoti? ʻO mea, i te mea, te huira mai rau e nei tā ʻoe, te rāveʻa tā ʻoe nō ka nātura. Nō te parau nō ka nātura, ʻua ʻite tātou ē, i roto i te faʻanahoraʻa tā Ietu e rave ra i te mea, tā ʻoe hinaʻaro e parau ē, mea ʻōpuahia. Mea ʻōpuahia te mana o te Atua, ʻia nehenehe te mau pipi a Ietu, ʻia haʻapaʻarihia tō rātou ʻiteraʻa ē ʻo vai teie. ʻIa nehenehe tō rātou faʻatuea i te parau o te mau tau, ʻo tei tauhia, e faʻatuea rā i teie nei taʻata i mua ia rātou. I roto i te faʻanahoraʻa nei, mea ʻē te parau i te mea faʻaroʻo tariʻa noa hia ana. Mea ʻē te parau ē tei roto ʻoe i terā fifi, tei roto ʻoe i terā vero. Mai te peu tei roto ʻoe i terā vero, i reira tō ʻoe mata e ʻaraʻara ē, i reira ʻoe feruri maitaʻi ē, ʻai, tē haere noa atu ra tātou i te piriraʻa i te pohe. Tē nā ʻō ra ʻorometua Hiro ē, te parau, ʻai, e tuʻi, e tuʻi te maire, te pohe ra o mātou. E ʻia te parau nō te taʻata i muri. E aha paʻi tōna parau? Teie, ʻua ʻite rā tātou i roto i te faʻanahoraʻa a Ietu, i te mea, tōna tiʻaraʻa mea, nā mua roa, i te parauparauraʻa ia i te mataʻi e te vero, i te mataʻi e te miti. I te parauparauraʻa, tē nā ʻō ra paʻi te tātararaʻa a te ʻorometua tō mātou, tē nā ʻō ra ē, ʻua rave mai nei Ietu i terā reo o te roto. Te roto poiete i terā ra tau, i te ʻōmuaraʻa e poiete ra i te fenua. Te raveraʻa mai Ietu i terā reo, terā reo o te roto. E, i reira, nō te tātararaʻa mai i te feruriraʻa o te mau pipi ē, ʻo te Atua poiete teie, ʻa hiʻo mai, tē mata mai te ʻaina. ʻO te Atua poiete teie, ʻa hiʻo mai te ʻaina. Te parau ra o Ietu, tē uiui faʻahou ra Ietu e mau ra, te mau ra teie nei mataʻi e te miti, e te vero rahi. Nā, tē uiui faʻahou ra tō rātou ra, ʻia, ʻo vai teie? Tē fifi ra paʻi rātou i niʻa i te faʻanahoraʻa ē, ʻia, teie hoʻi te Metia, teie hoʻi te Metia, ʻo tei tauhia mai na, e ʻo tei haere mai ra, e faʻaʻite ē, ʻua tae, ʻua tae i te taime e tupu ai te mau parau tau, ʻo vau teie, ʻo Ietu. Mea huru fifi nā rātou nō te fāriʻiraʻa, i terā taime tā tātou e tuatāpapa ra. Terā. Māuruuru e Jyoti, i roto i te manaʻo tā ʻoe e parau iho ra nō niʻa i te Roto, tē nā ʻō ra te Ioane 1, no, Ioane pene 1, te ʻevaneria a Ioane pene 1, ʻīrava 1 tae noa atu i ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, i vai na te Roto i te mātāmua ra, i te Atua ra hoʻi te Roto, e ʻo te Atua hoʻi te Roto. Tē nā ʻō ra i te ʻīrava 2, i te Atua ra hoʻi ʻoia i te mātāmua ra. ʻĪrava 3, nāna i hāmani te mau mea atoʻa nei, ʻaore roa e ʻere ʻoia i te hōʻē mea i hāmanihia. Tei roto iāna te ora, e taua ora ra, tō te taʻata ia māramarama. E ʻere ānei, ʻaore e mea i ʻere ʻōna i te mea i hāmanihia. Mai te peu ē, te parauraʻa ʻōna, te parauraʻa a tōna metua ē, ʻia nehenehe te tumu rāʻau ʻia tupu, ʻia nehenehe te mataʻi ʻia pupuhi, ʻia nehenehe te manu ʻia ʻia fā mai. E ʻite ia te mataʻi, e faʻaroʻo i tōna reo, inaha hoʻi nāna i hāmani te mau mea atoʻa. E ʻere ānei, c'est lui le fabricant, le créateur. ʻOrometua Hiro, e aha tō manaʻo? E, ʻoia, mai te peu e tiʻaturi tātou e te taʻata teie e ʻavau mai nei teie nei miti, teie nei mataʻi, ʻo te tamaiti a te Atua iho, te Atua iho teie, ʻaita ia te fifi, mai te vāhi fifi rā, ʻaita paʻi rātou e tiʻaturi ē, ʻoia mau, ʻōna te Roto, ʻōna te Atua, ʻōna te tamaiti a te Atua teie nei. Roto i teie nei faʻanahoraʻa, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie, e noa atu ā, mai tāʻu i faʻahiti i te ʻōmuaraʻa ra, ʻua rave mai Ietu i te mau haʻapiʻiraʻa, ʻua rave mai Ietu i te mau temeio. Noa atu ā terā rahiraʻa mau parau i faʻatupuhia e ana te mau temeio i faʻatupuhia, tē tāmau noa ra teie nei mau taʻata mā te parau ē, ʻo vai teie taʻata? Tē taʻa ra ia tātou, ʻua ora mai, i hoʻi a Ietu, ʻua fāriʻi mai terā mau haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻite mata roa te mau temeio i tupu, tā Ietu i faʻatupu, e tē tāmau noa ra rātou i te ui, ʻo vai teie taʻata. Nā ʻō hoʻi tātou ē, ʻaita ia rātou i ʻite atura terā rahiraʻa temeio tā Ietu i rave, terā rahiraʻa mau parau, ʻo tā te hōʻē noa taʻata ʻoia, tā te Atua, ʻo te Atua anaʻe te nehenehe parau mai te reira. ʻEita te mau taʻata atoʻa nehenehe parau mai te reira, e ʻaita rā rātou e fāriʻi mai te parau ē. ʻAita rātou e fāriʻi, ʻua tae roa i te mea faʻatātau roa atu, ʻaita hoʻi rātou i fāriʻi ē, ʻo te Mesia te, ʻo te Atua iho teie, ʻua haere mai, riro mai ei taʻata, e ʻua nā roto atu mai ʻōna i te oraraʻa o te taʻata nei. Tē ʻite ra ia tātou te huru paʻi o te taʻata. Noa atu ā, mai ia tātou i teie mahana, tē vai ra tāna ra parau. Tē vai ra tāna te parau mau, tē vai ra te mau parau e faʻaʻitehia, e aʻohia, e faʻaarahia ra. Noa atu ā terā rahiraʻa mau parau, haʻapāpūraʻa, parau mau nā te Atua, ʻohipa tā Ietu i rave mai, e tāna e rave, e tāna e rave faʻahou nō mua nei. E tāmau noa hoʻi te taʻata e parau ē, ʻaita e Atua, ʻaita nā te Atua i poiete te mau mea atoʻa, mea tupu noa mai, te taʻa ra ia tātou, te huru paʻi, i ʻino ai te taʻata, te hinaʻaro ai, te aro ra, te mau faʻanahoraʻa tā te Atua. Tē nā ʻō ra te Pīpīria, te ʻōmuaraʻa, nā te Atua i hāmani, nā te Atua i poiete te mau mea atoʻa. E tē tāmau noa ra te mau taʻata e parau ē, ʻeita, e ʻere nā te Atua i hāmani, mea tupu noa mai teie nei ao, mea tupu noa mai te taʻata, taʻa ra ia tātou, te huru paʻi o te taʻata. Noa atu ā e hōroʻahia te mau parau haʻapāpūraʻa, e te mau mea atoʻa, ʻaita e ʻohipa i toe, e tāmau noa hoʻi te taʻata e parau ē, ʻaita, ʻo vai terā taʻata, mea nāhea te haere mai, e ʻere mea, e ʻaita tātou e hāmanihia mai te Atua, ʻaita. Pauroa te reira mau mea, tupu noa mai mai te reira, te taʻa ra ia tātou te huru paʻi o te taʻata i teie mahana. E ʻua riro teie haʻapiʻiraʻa nō tātou, e haʻapāpū faʻahou ra ia tātou i te mea i tupu ai nō te mea, nā te Atua iho. ʻŌna teie nei Roto, ʻōna teie nei te Atua poiete, te Atua hāmani te mau mea atoʻa, ʻōna terā tei parau atu, tei ʻavau atu i teie nei mataʻi, teie nei miti rahi, ʻia faʻaea, ʻia mani nō te taʻa ra ia tātou, te faʻahaʻamanaʻo, te haʻapāpū faʻahou mai ra tātou ē, nā te Atua anaʻe te tumu nō te reira mau mea, terā mau temeio tei tupu i teie nei pae tahatai, e tupu atoʻa te reira i roto i tō tātou nei oraraʻa, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou i tiʻaturi iāna, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou e fāriʻi, mā te parau ē, ʻo ʻoia hoʻi te Mesia, ʻo ʻoia hoʻi te Tamaiti a te Atua, e tē tiʻaturi nei au i roto i tāna ra parau. Māuruuru nō te reira mau manaʻo, haʻamāramarama faʻahou ia tātou i te ʻohipa i tupu i te oraraʻa o Ietu, i tāna mau pipi, i te faʻaʻiteraʻa a Ietu i teie mau temeio, tē hinaʻaro Ietu, e tē parau ra Ietu, mai te peu ē, ʻua faʻaroʻo te mau tēmoni i tōʻu reo ia e parau ia rātou e haere atu i te, e haere i rāpae au, e mai te peu ē ʻua faʻaroʻo rā te mau maʻi, e haere i rāpae au i te tino o te mau taʻata, mai te peu ʻua faʻaroʻo te mataʻi, e ʻua faʻaroʻo te miti, e aha ʻoutou, te mau taʻata, tē vai ra tō ʻoutou tariʻa, tē vai ra tō ʻoutou mata, ʻaita rā ʻoutou hinaʻaro e ʻite, e tē vai ra tō ʻoutou tariʻa, ʻaita rā ʻoutou hinaʻaro e faʻaroʻo. E tē rave noa nei au i te mau ʻohipa i mua i tō ʻoutou e tuehuna, i mua iā ʻoutou, e ʻaita hoʻi ʻoutou e fāriʻi, tē nā ʻō ra nō te ʻetaʻeta o tō ʻoutou ʻāʻau. Tē vai ra ānei terā fifi ʻo terā faʻanahoraʻa i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, e tae roa mai i teie mahana, tē vai ra te fifi, tē vai ra te ʻetaʻeta o te ʻāʻau, te ʻoreraʻa e fāriʻi i terā Atua ʻo tei poiete i teie nei ao. E i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, tē ʻite ra tātou i te mau taʻata, tē haʻamori ra i te mea i poietehia, ʻaita rā e haʻamori i te Atua nāna i poiete. Tē vai ra te mau fifi mai te reira i roto i tā tātou e fārerei ra i teie mahana. E ʻere ānei te reira ʻua riro ei faʻaʻārepurepuraʻa i te oraraʻa, tō tātou oraraʻa Teretitiano, e te faʻahiʻoraʻa i tō tātou mata i niʻa i te mea tā tātou hinaʻaro ra e hiʻo, ʻeiaha i niʻa i te mea tā Ietu hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou? Mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa e roaʻa mai, i poʻipoʻi, tāmarūraʻa a Ietu i te mataʻi e te miti, tē hepohepo nei te mau pipi. E i muri aʻe, teie tā rātou, nā ʻō noa rātou ē, ʻo vai ia teie, ʻo vai ia teie, ʻua faʻaroʻo te mataʻi, e ʻua faʻaroʻo te miti. Mea rahi te mau uiraʻa i roto i tō tātou oraraʻa Teretitiano, ʻo tē faʻahepohepo ia tātou, terā rā tē nā ʻō ra Ietu, nō te aha ʻoutou ʻeita, i tō ʻoutou mea, faire marcher, nō te aha ʻoutou ʻeita e rave i tō ʻoutou faʻaroʻo, e ʻo tē faʻaʻohipa i tō ʻoutou faʻaroʻo i roto i tō ʻoutou oraraʻa Teretitiano. Tioti, e aha tō ʻoe manaʻo? E, māuruuru, i te mea, te fifi mau e vai ra i roto i teie nei taime, i terā tātou, ʻo Ietu tē parau nei i roto i te ʻīrava 40, pene 4, Mareko, i te ʻīrava 40, tē nā ʻō ra hoʻi Ietu ē, e aha paʻi ia mea, e aha paʻi ia mea i ʻore ai tō ʻoutou faʻaroʻo. Te fifi e vai ra i ʻō, te parau nō tō rātou faʻaroʻo. Tē parau ra ʻoe nō te mau temoni ē, ʻua ʻite rātou ē, te Metia teie. Mea parau pāpū roa terā, nō te mea ʻua ʻaro na rātou i teie nei Metia i roto i te raʻi. ʻUa ʻaro ra rātou, e ʻua ʻite rātou ʻo vai teie, e ʻua ʻite pāpū rātou ē tōna taeraʻa mai i roto i teie nei ao, ʻua ʻite pāpū rātou i te Peterehema. ʻUa ʻite rātou te tiʻaraʻa mai, e te paʻariraʻa mai. ʻUa ʻite rā, ʻua ʻite pāpū rātou ʻo vai teie. Te ua, teie rā mau pipi a Ietu, te vāhi fifi, te mea, ʻaita rātou e fāriʻi ra nā, iho i te parau nō te parau tau, nō te mea, ʻaita rātou i fāriʻi i roto i te oraraʻa, ʻo te tīaʻiraʻa o teie nei Metia. Te Metia, e ʻo te Atua, ʻeiaha te Metia, e ʻo ia rātou. Nō te mea tā rātou hinaʻaro i te Metia, ʻia haere mai, ʻia faʻatītīʻaifaro te parau nō tō oraraʻa, faʻatītīhia ra rātou e te mau nuʻu, e te pātireia Roma, i terā taime, e tā rātou ia hiʻoraʻa, tō rātou hinaʻaro ra, ʻia tiʻa mai, ʻia tiʻa mai ra, nā niʻa iho i tō rātou hinaʻaro, ʻoia hoʻi, ʻia tiʻa mai i niʻa iho i te hōʻē pūai mana, parau tātou, mana pūai ariʻi, ʻeiaha rā e pūai atua. Tā rātou ʻite ra i ʻunei, mea ʻē te faʻanahoraʻa, e ʻere pāpū ra rātou, nā hea, e fāriʻi ānei, ʻeiaha, tē parauparau ra ʻōna te mataʻi, tē tāmarū ra ʻōna te mataʻi, te vero, ʻeiaha, ʻo vai teie, ʻo vai paʻi teie, teie nei, e ʻo ia tātou ʻia pārahi atoʻa, i te mea ra ʻo tātou atoʻa, i roto i te pahī, tē ʻite ra tātou teie nei vero, e aha tō tātou huru? E aha tō tātou huru? Mea ʻōhie nō tātou i teie mahana i te parau ra ʻaita, ʻo te Atua hoʻi, Metia hoʻi teie, ʻo te roto hoʻi teie, nō te mea, ʻua tuatāpapa mai tātou i tāna parau. ʻĀhani tātou i terā taime atoʻa, ʻoia atoʻa ia mataʻuraʻa, ʻoia atoʻa ia riʻariʻaraʻa ē, mā te ʻore pāpū ē, e fifi ra tātou. Nehenehe ānei tā teie e faʻaora ia tātou? Terā te manaʻo e vai ra i roto i te taime, terā tā tātou i ʻite i roto i teie nei tuhaʻa o teie nei haʻapiʻiraʻa tā tātou i teie mahana. Māuruuru e te show, e Tioti, tē nā ʻō ra paʻi, tē nā ʻō ra rātou ē, ʻo vai teie e auraro te mataʻi e te miti. Nehenehe atoʻa tātou e parau ē, nehenehe ʻoia e tūtū e ui ē, ʻo vai teie mau taʻata e haʻati mai nei iāʻu, te hinaʻaro ra, ʻua piʻi au ia rātou ʻa peʻe mai iāʻu, ʻo vai rātou ʻeita e hinaʻaro, ʻeita rātou e hinaʻaro e faʻaʻohipa i tō rātou faʻaroʻo, e ʻo vai rātou, tei roto rātou i te taupupūraʻa, tei roto rātou i te haʻafifiraʻa, tei roto rātou i te hōʻē faʻanahoraʻa, fēaʻa tō rātou mau manaʻo, mā te ʻore e parau ē, ʻo ʻoe, tamaiti a te Atua, ʻo ʻoe te Atua mau, ʻo tā mātou e tīaʻi na. E teie taime i te mahana e hoʻi mai Ietu, eʻita ānei tātou e parau atoʻa, ʻo vai teie tā tātou e ʻite ra e pou mai ra nā, mai te raʻi e haere mai ra. Tē vai ra te mau fifi i roto i tō tātou oraraʻa, ʻua ora mai na tātou ē, e te mau mea atoʻa, mau temeio paha, ʻo tā te Atua i faʻatupu i roto i tō tātou oraraʻa, mā te ʻore tātou e fāriʻi ē, e temeio, e ui ia tātou ē, ʻo vai teie, e aha te ʻohipa e tupu nei i roto i tōʻu oraraʻa, e aha te mea tāʻu e mātaʻitaʻi nei, ʻia mātaʻitaʻi anaʻe tātou nā te ao tāʻatoʻa nei, ʻia mātaʻitaʻi anaʻe tātou te mau ʻohipa e tupu ra, ʻeita tātou e nehenehe e ui ē, nā vai terā mau mea i faʻaʻite mai. ʻUa ʻite tātou ʻua pāpaʻihia nō Pāpaʻiraʻa Moʻa, ʻua faʻaʻite mai Ietu ē, teie nei terā anotau, e tupu teie, e tupu teie, e tupu teie, ʻeiaha paʻi tātou e ani i niʻa iho ē, e aha rā te mau ʻohipa e tupu, nō te mea, ʻua faʻaʻitehia tātou, e tupu teie mau ʻohipa. ʻO vai rā teie, ʻeita ānei tātou i te mau taime e ani i tō tātou oraraʻa ē, ʻo vai teie? ʻEita ānei tātou e fēaʻa ra, e ʻaita tātou e faʻaʻohipa ra i tō tātou faʻaroʻo? Tē tae ra tātou i te mau miniti riʻi hopeʻa o tā tātou paraparauraʻa, mau manaʻo riʻi faʻaitoito, te ʻorometua Hiro, i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana. I roto i te parau nō te aniraʻa, te ani nei, teie nei, tē ui mai ra teie nei mau pipi e te Fatu ē, ʻa faʻaʻite mai ra ia mātou te pure, e aha paʻi te ʻohipa tā ʻoe e nehenehe e rave i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻia hinaʻaro, ʻia hiaʻai anaʻe tātou i te faʻanahoraʻa, mea ʻua māramarama tātou ē, ʻua pau tō tātou nei pūai, ʻua pau tō tātou nei ʻaravihi, i reira tātou e haere i te Atua. Te uiraʻa ra e uihia, e au ānei tātou ʻia tīaʻi roa i te pae hopeʻa roa, ʻaita hoʻi tātou e rāveʻa, i reira tātou e haere i te Atua? ʻAita te Atua e hinaʻaro i te reira faʻanahoraʻa. ʻOia hoʻi, te mau mea atoʻa, te haʻamataraʻa, te mau mea atoʻa tātou e haʻamata, e au hoʻi tātou e ani i te Fatu nā mua roa, e ani i te aha nā mua, e ani i te paʻari, te māramarama, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻatere i tō tātou oraraʻa, ʻia au i tāna mau tītauraʻa, ʻia au i tāna mau faʻanahoraʻa. Nō te mea, te taʻata mea roa nāna e faʻanaho i tōna oraraʻa, ʻo nāna, e ʻia fifi ana, i reira ʻōna te tiʻaoro, e te Atua, te Atua, te fifi ra, ʻaita e ʻite mai ra te fifi ra vau, mai te haʻamataraʻa mai, ʻaita ʻōna, e te Atua, ʻia arataʻi noa i tōʻu ʻēʻa, ʻia nehenehe paʻi ʻoe ʻia taʻahi i tōʻu mau ʻāvae, ʻia haʻavē fifi. ʻAita ʻōna i tāʻue i te Atua, e haʻapaʻo ʻōna iāna, e faʻatupu ʻōna i tōna iho mau hinaʻaro, ʻia fifi roa, i reira ʻōna haʻamata ai e piʻi i te Atua, te Atua, ʻaita e ʻite mai ra tōʻu fifi, tātara mai paʻi. E mai te peu tātarahia mai, ʻua tātou ʻere ānei. E mai te peu ʻaita e tātarahia mai, e aha ia te manaʻo e ō mai? Terā ia, ʻo tōna ora paha, te Atua i paha, te Atua e faʻaroʻo, ʻua turihia paha tōna tariʻa. Te tiʻaoro, te tuō noa ra vau, ʻaita ʻōna e faʻaroʻo mai ra. Mai teie nei mau taʻata, ʻua tuō-atoʻa-hia te taʻata ʻo tei hōroʻa mai te haʻapiʻiraʻa i terā vāhi. Terā e taʻoto mai ra, e aha tō tātou manaʻo i te reira taime? E aha te tumu ia e tuʻu faʻaea noa ai, ʻua tiʻa mai, ʻua taere ia ra, i au i tā rātou faʻanahoraʻa. E haere mai Ietu noa atu ē ʻua taere roa, e pāhono mai Ietu i tōna taime. ʻAita tātou e nehenehe e faʻahepo ia Ietu, te taime, ʻa pāhono mai te taime. ʻO Ietu i te mea maitaʻi. Te ʻohipa o Tārana i rave, noa atu ʻo tā, te manaʻo ra tātou ʻua taere roa, ʻaita i taere roa, nō te mea, te mau taime atoʻa, ʻaore Ietu pāhono, e pāhono hoʻi ʻōna, nō te mea, ʻua tiʻa i tōna manaʻo, e mea faufaʻa roa nō tātou ʻia faʻaʻite ra, ʻia māramarama maitaʻi tātou ē, ʻia tiʻahia te manaʻo o te Atua nā mua roa, ʻeiaha tātou e tiʻaoro noa i te Atua, te taime e, ʻeiaha tātou e besoin noa iāna, hinaʻaro noa iāna, te mau taime atoʻa, faʻaʻite tātou i tō tātou maitaʻi, tō tātou māuruuru, māuruuru te Atua nō te aho ora, māuruuru nō te ua, māuruuru nō te mahana, māuruuru nō te mau mea atoʻa tāna e fānaʻo ra ia tātou i te mau mahana tātaʻitahi, e ʻeiaha e haʻamoʻehia te reira. Nō te mea te pitipiti nei ra, e faʻariro mai tātou i te Atua mai te hōʻē paʻi, mai te hōʻē tāvini nō tātou. ʻIa hinaʻaro tātou, e faʻaue tātou, Fatu, hōroʻa mai na. Tāparu nei au ia, hōroʻa mai na ʻoe terā, hōroʻa mai na ʻoe terā. E ʻere te Atua, te Atua noa, e tāparu noa tātou, e ani noa tātou. E aha te mea o tāʻu, tā tātou e nehenehe e hōroʻa, nō tōna hāmani maitaʻi ia tātou? Te reira atu i te uiraʻa nō tātou, te rave nei rānei tātou i te ʻohipa nō tō tātou Atua, ʻaore rā, te tiʻa noa tātou, nāna noa e hōroʻa, nāna noa e haʻamaitaʻi, tātou rā e aha ia tātou? Fāriʻi noa ia tātou mā te amuamu noa, mea huʻa roa, ʻua hōroʻa mai te Atua 100, e te hōʻē taime, ʻaita ʻōna e hōroʻa mai hōʻē ʻore piti ʻohipa, riri atu ra ia tātou. ʻUa moʻehia ia, ʻua hōroʻa mai te Atua 100, nō tāna ʻua moʻehia paʻi te hōʻē ʻore piti ʻaita i hōroʻahia mai, riri atu ra tātou i tō tātou Atua. Nō reira, ʻeiaha tātou nā reira, teie nei Atua maitaʻi roa tō tātou, e rave tātou i te mea maitaʻi, haʻamaitaʻi tātou iāna, haʻamāuruuru tātou iāna, nō tōna maitaʻi rahi nei ia tātou. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi. ʻĀmene. Tē nā ʻō ra te uiraʻa a Ietu ē, e aha ʻoutou e riʻariʻa ai, e aha ʻoutou e mataʻu ai? ʻAita tō ʻoutou e faʻaroʻo. Nehenehe atoʻa ʻo Ietu i parau ia rātou ē, mai, e feruri na tātou, ʻua faʻaroʻo paʻi te temoni. ʻUa faʻaroʻo te maʻi. ʻUa faʻaroʻo te tino pohe. ʻUa faʻaroʻo te miti, tē nā, e ʻua faʻaroʻo te mea, te mataʻi. Tē nā ʻō ra ē, tō Ioane, e pupuhi te mataʻi i te vāhi tāna hinaʻaro. ʻAita tātou i ʻite te haere ʻōna i hea, e nō hea mai rā ʻōna. ʻAita atoʻa tātou i ʻite mea nāhea teie miti i pūai mai ai. Mau mea atoʻa, ʻaita tātou, ʻaita paʻi te mataʻi e ʻitehia, e ʻite ra, ʻua faʻaʻite Ietu ia rātou, te mau taʻata e haʻati mai ra iāna. E ʻere rātou anaʻe i niʻa i te reira pahī, te mau pahī atoʻa e haʻati, mau poti atoʻa e haʻati mai atoʻa mai ra ia rātou, ʻua ʻite rātou i te reira temeio, e ʻere ānei te haʻamāuruururaʻa i te paraparau a Ietu, e te haʻamāuruururaʻa a Ietu i te mataʻi, e te haʻamāuruururaʻa a Ietu i te miti. Mai te peu ē ʻua roaʻa ia Ietu i te tāmāuruururaʻa i te mea tāna i poiete. Nāna hoʻi tātou i poiete, i te ʻōna, i te roaʻa ia tātou e feruri ē, nehenehe tō ʻōna e tāmarū i tō tātou mau peʻapeʻa, i tō tātou mau miti rarahi, i tō tātou mau fifi, e nehenehe atoʻa tātou e faʻaʻohipa i tō tātou faʻaroʻo. Mau manaʻo ʻoire hopeʻa, Tioti, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati? ʻOia, te manaʻo hopeʻa tāʻu hinaʻaro e, ʻa fānaʻo mai tātou i te poʻipoʻi, ʻoia te uiraʻa ia, e vero rahi teie, tē nā ʻō ra, nā tō te reo farāni, tē nā ʻō ra, grand tourbillon. E ʻia ʻite tātou te tourbillon ra, e ʻere te mataʻi maraʻamu noa. Mataʻi maraʻamu, e taʻa ia ʻoe, terā te fā, tāmau ia tātou, e tere mītera. E nehenehe ai tātou e pāruru ra. Teie e tourbillon, ʻaita e taʻa e mea nāfea ʻōna te haere mai, mea nāfea ʻōna te faʻahoʻiraʻa pauroa. Te fifi ʻō nei, mai tāʻu hiʻo, tā tātou hiʻoraʻa. I te mea rā, e ʻōpuaraʻa paha tēnā a te Atua. Ia au paʻi e hiʻo tātou, e ʻōpuaraʻa nā te Atua, nō te mea, ʻoia, taʻata nehenehe taʻoto, tē hutihuti ra te pahī, e tē ʻī ra te papa, e tē pūai ra te mataʻi, ʻoia, ʻaita taʻata nehenehe haere taʻoto mā te hau, i roto i niʻa i te hōʻē tūruʻa i muri i te poti, e faʻanaho noa i tōna faʻanahoraʻa, e tāna taʻotoraʻa. Ia hiʻo mai tātou i ʻō nei ra, tē vaiiho ra te Atua i te mau pipi, ia nehenehe rātou i te mana e vai ra i roto i tāna tamaiti, ʻoia ʻo Ietu, ia nehenehe atoʻa rātou i te, nehenehe rātou e tiʻaturi i terā ra e faʻaroʻo. Te fifi e vai ra, tō tātou e faʻaroʻo. Mai te tā ʻoe parau ra e tō tātou mau ora, tō tātou oraraʻa, tō tātou huru, ʻaore rā tā tātou mau hapa, e ʻaita ānei, nehenehe atoʻa tā te Atua e tāmarū i te reira. E mana pūai rahi tō te Atua. Ia fāriʻi rā te taʻata nō te fāriʻi te mana pūai o te Atua, nō te tāmarūraʻa iāna. E nehenehe ia teie nei, ia vero rahi tō tātou i roto i tō tātou nei ʻāʻau, te teʻoteʻo e vai ra i roto i tō tātou nei ʻāʻau, te mau hara o tā tātou e pohe ra i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i tō tātou ʻāʻau. Nehenehe tā te Atua e tāmarū, e tāmā roa atu i te reira. Ia nehenehe rā tātou e tāmau tō tātou tiʻaturiraʻa, te Atua ra, ʻo teie ia, ʻo te tiʻa i mua iāʻu. Māuruuru e taeaʻe Tioti, mai te peu paʻi e tō tātou oraraʻa, ʻua nehenehe te mataʻi e te miti, te auraro. E aha ia tō tātou huru, tātou te mau taʻata e ora ra, tē huti ra i te aho, ʻo tā te Atua i tuʻu i roto i tō tātou tino, e ʻite ānei maraʻa ia tātou ʻia auraro atoʻa, i te mea tā te Atua e faʻaue ra ia tātou ʻia rave. Te ʻoreraʻa e ʻape te tahi mau ʻohipa, terā rā te auraroraʻa i tōna ra mau hinaʻaro. E fārerei faʻahou ā tātou ananahi nō te tāpaʻo faʻahou atu ā tā tātou paraparauraʻa, e ʻorometua Hiro, ʻa Manoa Rihopeʻa, hou ʻoe e faʻaoti mai tā tātou paraparauraʻa nā ʻoutou i te pure. Māuruuru. ʻAita e Manoa Hopeʻa, nō te hoʻi e temeio tā Ietu i faʻatupu, teie nei pae, te haʻati i teie nei roto. Mai te peu ʻua faʻatupu ʻo Ietu i teie nei temeio i terā ra tau, tē tiʻaturi atu nei au i teie nei mahana, tē tāmau noa ā Ietu i te faʻatupu i teie nei mau temeio. Temeio, e tē tāmau noa ā Ietu i te faʻaʻiteraʻa ʻo vai ʻōna, e tē tāmau noa ra te taʻata i te ui ʻo vai teie nei, teie nei te tamaiti a te Atua. Nō reira, ʻia tauturu mai, ʻia haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou, ʻia ʻite mai tātou ananahi, e faʻahiti ia tātou te parau nō te ʻiteraʻa, mea nāhea tātou ʻia ʻite, mea ʻōhie ānei te ʻiteraʻa ia Ietu, nā tātou pāʻatoʻa te reira e hiʻo mai ananahi, mai te peu e, ʻaore tātou e faʻaroʻo mai, ananahi ia tātou e fārerei faʻahou atu, e pure tātou tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Atua, tō mātou Fatu, māuruuru, māuruuru maitaʻi nō teie nei mau parau, mau parau faufaʻa ʻo tā ʻoe e vaiiho mai nei nō mātou, mātou te pāʻatoʻa ʻo tei faʻaroʻo mai i teie nei faʻanahoraʻa. Roto i teie nei mau temeio ʻua tupu a piti tauatini matahiti i teie nei. E tupu ā, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou i te fāriʻi te Fatu o te mau temeio, te Fatu ʻo tē pāhono mai te mau mea e ʻerehia ra e mātou roto i tō mātou nei mau oraraʻa. Māuruuru maitaʻi, ʻo tō ʻoe pāhonoraʻa, rotopū ia mātou i teie nei, roto i te pū o teie nei mahana e toe nei, tā mātou teie nei pure, ʻia ani atu ia mātou i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene.